Ma ve xêr miletê Dersim, ma ve xêr qomê ma. Sima pêrine zof selam keme. Partîya ma Dezapar na asme 19ine, 20ine, 21ine de Parkê Seyîd Rizay de standê nusrî kena ra, nusrî çi wazenê, îmza biyerê, îmza bidere ke zonê ma ser zu ra, mektebê zon ra vo, zonê ma ser kanalê televîzyon ra vo. Dewleta Tirk zonê ma kî nas bikero, zonê ma kî endî ma ve ho, domanê ma zonê ma bimise mekteb de. Eve zonê ma qesey bikerê, eve zonê ma bijêrê binê güvence, sima ra hem vajîne. Zonê ma non sola ma, zonê ma zonê Xizirî yo. Bêro zonê ho rê wayîr vejîme, bêro kamîya ho rê wayîr vejîme. Jê her qom ma kî zonê ho rê, kamîya ho rê wayîr vejîme. Xo vîra mekerê, na asme de 19ine, 20ine, 21ine de olvozê ma Deza, name Dezapar re partîya ma de yenê Parkê Seyîd Rizay de stand kenê ra, pêro bêrê wayîr vejê, pêro bêrê quwete ci de. Bêrê pêro quweta ho jû keme, zonê ho rê wayîr vejîme, zonê ho bijêrîme binê ewkê ho, binê hukmê ho, zonê ho ra qesey bikime, domanê ma zonê ma bimise, mekteb de zonê ma qesey kerê. Sevgili Dersim halkı, tarihin onurlu sayfalarından birinden gelmektesiniz. Diliniz olan Zazaca'ya sahip çıkma vaktidir. Bu ayın 19'u, 20'si ve 21'inde Dezapar olarak Dersim Seyit Rıza Meydanı'nda imza kampanyası başlatmış bulunmaktayız. İmza kampanyası Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Dersim'de de ana dilimizin tanınması, ana dilimizin eğitim alanında güvence altına alınması, ana dilimizde televizyon kanalının olması ve ana dilimizin, bizim hakkımız olan ana dilimizin Türkiye'de güvence altına alınıp tanınması adı altında imza kampanyası başlatılmıştır. Bu imza kampanyasının bir ayağı da Dersim'de örgütlenmektedir. Hepinizi 19, 20, 21 Eylül günlerinde Seyit Rıza Meydanı'nda imza vermeye ve destek olmaya çağırmaktayız. Seyit Rızalar gibi bizim Sey Qajimiz, şairlerimizden biri, önemli şairlerimizden, Dersim'in önemli şahsiyetlerinden biridir ki kendisi. Dediği gibi, Zazaca her tayr cinsê ho de perno ra, her vas koka ho ser o rewno. Her kuş kendi cinsiyle uçuyor, her ot kendi kökü üzerinde yetişiyor. Bu da şu anlama gelmektedir. Her toplum kendi kimliği ve kendi diliyle vardır. Her toplum kendi dilinde, kendi kimliğine olan bağlılığıyla tanınır ve bilinir. Bunun için sizleri Dezapar'ın imza kampanyasına destek olmaya çağırmaktayız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.